Chyitdap é Wunpawng amyu zo wuì banshoq bang, ngwi ngon wangza nyi kó shang gaq. 2022 December 31 nyi Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang pé lé ngò Lapai Zau San mai shit kyô é ló bê râ nghut lhê. Ahkuî shit kyô é ló râ wa ludang pé gi, Myen gye gumshan dap pé majo razan goro má asak shi huî é zoshang yasho hkyuq tse ngo yuq jé nyi é ludang, Nam Um hpungchuî jak rung pé hpungchuî ho é mungbyu pé huî zup luî bongban hpong kut é ludang, Bum Tsit Pa gye yen dabang má htuq bang zî a wó luî wuì hke nyi é ludang pé lé shit kyô é ló bê râ nghut lhê. 2022 zan goro má Myen gye gumshan dap pé majo asak shi huî é zoshang yasho hkyuq tse ngo yuq jé nyi bê hkyô NUG mai taî tô é nghut lhê. Myen gye gumshan dap pé gi laiká mhoq jong pé má jé shoq nbung lí bom pé lo hkyô yanmai ahkuî lé sé mingbyu pé asak shi huî é hkyô joq é nghut lhê. Myen gye gumshan dap pé mai ahkuî lé sé laiká mhoq jong pé má jé shoq gasat lo é gi NUG mai hpong mhoq é laiká mhoq jong nghut lhê ga alum jíng luî nbung lí bom lo hkyô é nghut lhê ga wà byù rayuq taî é nghut lhê. Myen gye gumshan dap pé gi gye eq mungbyu lé ginhka é hkyô a joq é za kam é sé gasat nyi é yanmai ahkuî lé sé zoshang pé asak shi huî cha é madang jé lo é nghut lhê. Myen gye gumshan dap pé mai mingdan nyi wa ahkang aya zing yu pyam bê htang gye yen mungbyu wan ra dadamaq myi jé nyi bê hkyô wó sé yu râ. Muse Nam Um hpungchuî jak rung pé eq hpungchuî ho é mingbyu pé hpungchuî manu eq seng luî huî zup bongban é hkyô wà byù wuì shit kyô lo mai wó sé yu râ. Myiwà ming mau hkyô gyik pé lé dum hpong bê nghut tîm hpungchuî jak rung pé mai manu jat byi é hkyô a joq luî hpungchuî hkyam sai é wà byù pé mai hpungchuî manu pé lé gó zan lé htoq jat byi râ matú bongban hpong má taî é nghut lhê. Laî lo bê 2021 zan má lé Myiwà ming mau hkyô gyik pé myhî tô é ga dang u eq hpungchuî ra tan má Myen ngùn kyat 110,000 za byi luî, ahkuî u hpungchuî ra tan má Myen ngùn kyat 140,000 byi râ matú taî é nghut tîm hpungchuî jak rung pé mai a wó byi é hkyô taî lo nghut lhê. Nam Um hpungchuî jak rung pé mai mau hkyô gyik dum hpong jáng gó zan lé su manu dum byi râ ga taî tô é nghut lhê. Ahkuî mau hkyô gyik dum hpong bê nghut kôlhang manu a byi é za wui yu nyi é yanmai gó zan lé su manu a byi jáng hpungchuî hkyam sai é wà byù pé Nam Um hpungchuî jak má hpungchuî a ung byi râ matú wà byù wuì taî lo é lé lusok amun shit kyô tô nghut lhê. Buihtoq ginwang ginjoq Manmo wap Nba Pa ninghton hkaû má nyi é Bum Tsit Pa gye yen dabang má htuq bang zî a wó lhamó hkyuq hkyap jé lo é yanmai gye yen mungbyu wuì zoshuq wuì hke nyi é hkyô gye yen mungbyu wuì shit kyô lo mai wó sé yu râ. Gye yen mungbyu wuì zoshuq wuì hke lo é yanmai hpungchuî hkyam pé má mû zui lé wó é ngùn eq chin pé wui zo mù nyi nyi é nghut kôlhang yhum byù myô é yhum eq asak kô bê bang, zoshang myô é yhum pé gi myang shoq zo râ zoshuq a luq é hkyô Bum Tsit Pa gye yen dabang má mingbyu rayuq ahkuî lé sé taî râ. Ndai hpa mung n lu galaw, ma lek ni matu gaw mayak mahkak gaw grau nna law wa na re ngu na num mu, mu kat hte daw na, ndai macha galaw, hpa gaw n lu galaw ma, gumhpai dingla galaw, ama gaji galaw lek ni matu gaw mayak mahkak gaw grai nga wa na re ngu. Hkû zan gi ming masa gye masa amyu myu é yanmai shinggan htoq luî mû zui zo é hkyô a joq, ahtoq agó htuq bang hpung pé mai lé anum a wó lé jé mù zoshuq wuì hke lo luî ikun hkaû ngùn zè a wó, yhum byù myô é ikun pé gi zoshang pé lé jong a wó lhoq doq, grai wuì hke nyi é hkyô lé lhang xoq mù taî râ. Dabang hkaû chin eq zoshuq htuq bang byi é hkyô a joq é yanmai hkyam pé sai zo râ matú maumyi jawò dung nau é hkyô lé joq é hkyô wó sé yu râ. Chyitdap é Wunpawng amyu zo wuì é, Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang pé lé pahtoq sum nyi eq pahtoq hkyuq nyi myin shit kyô byi nyi zo nghut lhê. Laiza TV lé wú mho byi nyi é chyitdap é Wunpawng amyu zo wuì banshoq bang, ngwi ngon wangza nyi kó shang gaq ô.